Myntri Sorkar barim uba long ruh u nongïalam ka seng Congress, u Sachin Pilot, hynne ka sngi u la kynthoh ha ka seng BJP na ka jingbymlah ka jong ka ban pynurlong ïa ki jingkular wat la ka la ïoh ban thaw sorkar ha ka sorkar pdeng bad ka sorkar jylla ha kine ki san snem ba la leit. Haba ai jingkren sha ki lad pathai ha kane ka sngi ha Shillong, u Pilot u la ong ba ka jingkiew dor ki mar ki mata bad ka jingduna ha ki lad ïoh kam ïoh jam ki dang long ki mat ba kongsan tam ha ka jylla Meghalaya bad ka ri hi baroh kawei, bad u la buh jingkylli ha khmat ka seng BJP bad ka sorkar MDA halor ka jingbymlah ka jong ki ban wad lad wad lynti ha kaba ïadei bad kine ki mat. Da kaba kam ba ka seng Congress ka ju pynurlong ïa ki jingkular, u Pilot u la ong ba kine ki dkhot ba thymmai hapoh ka jingïalam jong u Vincent Pala kin wanrah ïa ka sorkar kaba khuid ba suba ha ka jylla. U Pilot u la ong ruh ba kin sa thaw ïa ka skulbah ha ka jylla ban wanrah ïa ki subject jingpule, ban pynïoh jingstad jong ka juk mynta bad ban pynïoh ïa ki lad ïoh kam ïoh jam. Lada ka Congress ka ïoh ban thaw sorkar ha ryngkat ka jingpynïoh kam ïoh jam ïa iwei i dkhot na kawei ka longïing ha Meghalaya lyngba ka mass entrepreneurship. Shuh shuh u la kdew ruh ïa kiwei ki mat ba ka seng jong u kan sa khmih bniah, kata kaba ïadei bad ki kam jngohkai pyrthei, ka rep ka riang, ka digital marketing, ki mat kiba ïadei bad ki samla bad ki jinglehkai sport ha ryngkat kiwei. The country is facing the highest unemployment ever recorded, unemployment rate. These are all government figures. So therefore, on all these indices, the BJP and NDA government have actually failed in performance. They may be good on rhetoric, they may be good on media management, on spending money, but on the ground delivery, the BJP has actually failed in its performance. The Congress has a different track record. I don't want to go to history, but Dr. Manmohan Singh's government and this government, if you compare, 140 million people were lifted out of poverty. And today, what we're seeing in Government of India, BJP, is that the gap between rich and poor has become almost unscalable. It has become so much. U Myntri Rangbah ka jylla, u